Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 25, 5 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan da·alo na·simang angni formulako salanti kal·enga kal·na gita man·aigen. Da·alni hisaprangko on·atna skang sonibalni result-ko bang·gija niplatna, sonibalode first-o beta kal·a, 54 kal·amo, 54 kal·a, second-ode 51 kal·ane. Jemangan da·alni bako na·simang botoniko ra·pili kal·nakode 5-ko ra·pili kal·bo. 5-an ge·gni dongamo. House to ending-o na·simang nangrime kal·na skode 5-ko man·gen. Jemangan botoniko ra·chape kal·na ska, ra·chape kal·na gitaba man·aigenmo. De gitalpa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni hisapo na·simangna on·atna skang, sonibalo anga na·simangna house-kode 3-ko on·achim. Aro 9, ending-kode beta-ko on·a 4, 6-ko on·ane. Ian 4 ending-ni namen success ong·a, sonibar saloba, jemangan ending ra·o uamangsa man·enggnok. Aro na·simangna anga double 4-ko PR number-o on·achim. Aro 64-koba na·simangna on·achim gisep grikko kal·aijokmo. Jemangan na·simang number ra·a, uamangde sapoena sia gnok, maina double 4-ko ra·gipade sa sokman jajoka. Ian 54 kal·ani gimin gisep grikko kal·aijokmo. De, da·alni hisapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna, jemangan da·alni house-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode anga na·simangna jemangan angni house-ko kal·na ska, 2-ko kal·bo, 7-ko kal·bo. Ending-ode beta-ko kal·bona, 6, 8. Jemangan na·simang da·alni bako house kal·nakode 2 ming 7-ko kal·bo. Important-de 2 ong·enga, na·simang 7-koba ra·chapaibo. Ian 7-de na·simangna value-ko on·atengamo, jemangan kal·na ska, kal·nakode, na·simang house ra·nakode, 2-ko ra·na gita man·gen. 2-ni value-de 7, 7-koba ra·aibo, basakobade value-koba kal·aiamo. Da·ode, ending-de na·simangna 6, 6-ni value-kode on·atjajok, ian 8-ko anga na·simangna taria. Jemangan ending ra·na ska 6 ming 8-ko ra·bomo. De, da·ode house ending-oniko tari kal·ode na·simangna guti mingchigni gapgen. Skanggipa 72 27, 86 68, 67 76, 82 28, 26 62, 78 87. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na ska, guti mingchigni ong·katgen. De, da·alni bako anga na·simangna PR number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan PR number kal·na skachim. Double 1, double 6, double 9, double 0, double 0, double 8. De, ripengrang da·alni bakode na·sima ia double 6-ko ra·eni. Ia double 9-ko ra·eni. Jemangan PR number kal·na ska, kal·e nina gita man·gen. De, da·o anga na·simana direct number-ko on·atna. Jemangan direct number-ko kal·na skachim, normal-o mo. Normal-ko kal·na skode na·simang 9 house-oniko kal·e nibo. 97, 95, 93, 92, 91. Iako ra·e nibo. Ripengrang unikode jemangan na·sima ra·na sikachim. Ia 93-ko ra·e ni. Ia 91-ko ra·e nibo. Jemangan kal·na sikachim. Direct number-oniko kal·na sikode, iako kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna hit number-koba bon·kamio on·atna. Jemangan hit number kal·na sika. 6 house doniko select ka·e ra·benga. 69, 64, 63, 60, 62. Iako na·sima ra·e ninata man·gen. Ripengrang unikode 64-ko ra·e ni. Ia 63-ko kal·e ni. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna isapkode on·a matchotaha. Jemangan jumangko kal·e nina sikode, kal·e nina gita man·gen. Ian na·simangna Sonibar saloba anga saksa mande me·asani matchu mobako aganamo. Matchu biana mobako agano na·simana 46, 64-kosa rim·atachim. Angni pi·atachim. Jemangan jumangko ra·a uamangde man·janaba dongaha. Maina 4 ending de re·bachim jumang gita. Deba nambal re·bajajokmo. Jemangan da·alo na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo. Mijatamo angni jumang nikgipa den dake nika, ia seng·na chipak nika. Jemangan jumangko ra·nakode ra·e nibomo. Da·ode saksa official iano salbis dongana aro ia salbis donggipani official saksaba donganamo. Da·ode bini gari pickup-ara gipokba gital donganamo. Gital dongana. Da·ode saksa mande iako a·bri jolni mande ba Turachina reserve ra·angengana. Iara Williamnagar-omo. Williamnagar-oni baita para ra·rongani sing·atora, saksa mande official-ara maike aganatachim, 3000 ine aganatengamo. 3000. Da·ode 3000-ko gamiming na·song ra·angbo niming aganatengamo. Phone-o ka·atenga. Da·ode ia 3000-ko gamiming bisongde reserve ra·angengjok. Turachina reserve ra·angengana dake nikamo. Da·ode na·simang Williamnagar-oni Turachinade doangna nanga. Doangna nangani gimin da·ode haida nambalan kosakchiko kal·genma. Aro na·simang ia pickup de 4 ong·naba dongamo. 49, 94 dake kal·na gita man·gen. Aro mandede na·simangna 6-ba re·naba donga. Salbis dongoba basaobade 6 re·a. Ia salbis donggipade 9 re·genmo. 9 ming 6-ko rim·e kal·bo. Aro me·chikmaba dongani gimin 5-ba ong·naba donga. Da·ode na·simang 54-koba repeat ba ra·e nibo. 45 aro 64, 46, 94, 49. Ian dake na·simang ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sika, ra·nakode ra·e nibo. 94, 49, 64, 46. 46 dake ra·e nibo. Aro na·simang ia 23-kode bang·a bang·gija ra·e nibo ne. 23-ko ultai bang·a bang·gija ra·e nibo. Jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·gen. 23 aro ia 13-ko, ia mingginikode bang·a bang·gija ulta grike kal·e nibo. Angni polmolani gita on·atenga. Jemangan na·simang kal·nakode kal·e nina gita man·aigen. De, dalni isapo anga na·simangna skanggipa on·ata. Jemangan jumangko pi·rae nina sikode na·simang pi·rae nibejok. Ian tangka 3000-de na·simangna chet ong·genmo, 8 ong·gen. Jemangan na·simang 8 house, 8 ending dake ra·na man·gen, 9 house, 9 ending dake. Ian salbis gnanggipade na·simangna baita re·gen, 9 re·genmo. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika, ra·ebojok. De dalni video de rangsan nisoba sakantikon mitela.